Ama ine, sudere si ara i umah bewene, kite lanjut miyen. Kuingeten ku kite bebewene, nomor telpon si ara i layar kaca wa menampin kite bebewene, partisipasinte telpon ari umah. Karna ini ke, hana, cerite gere biasa, buge, arti cerite kin gegure mi we kena, hana, arti ke ini gere pernah kite bueten, si selama ini lagu kene Ibu Harbiah ne pe selama ini kite ke lagu kami ni ke nge biasa i umah, gere ke. Lagu ni ibu ni ne memang jadwale jak lo dediang, we kojong keralik, kojong keralik, begitu kurung ne nge. Jema seharusnya istirahat sehat, yang ini mesti istirahat, anu, mesti anu, kite. Nah, juga lanjut temen cerite ni. Lagu cerite anu, oya, gere ara pe nguk perin numi. Gintes pelin biasa, mis. Gintes pelin si pikiren a, apalagi renye TV, HP, berita dor. Oh, ya. Berita jema benasan diri pe renye baca. Pokoknya lagu ya, WA grup pe, video-video hoaks-hoaks, agar ke cerite-cerite si gere ara pe iperine, jema enye jekang tanya benasa. Agak kune, apalagi kena bersin sara, meh musangka, meh sara motor. Akhirnya imun turun. Jadi dengan sendiri imun turun. Jadi setelah, tapi masa panik ya. Ane lagu cerite. Itulah penyesuaian ini pien lo, Bu Harbiah, menurutku. Arti ke secara fisik ni ibu ne kena sakit ne gere ke. Arti ke seni nge sehat. Seminggu ara, malah setelah sehat, dabuh menasehati. Dalih olok nonton-nonton, dalih perah-perah jema benasa wa sidah jumlahe. Nguken pe tonton film kartun ni kumpu ke unung, kumpu ku ho Upin Ipin, Wak Nomi, Nyak Nomi, Upin Ipin, seni aku mi ber-Upin Ipin. Nah, nong biasa lo, nge betih kumpungku ya, ke gere Metro, pokoknya berita lah. Berita nonstop, CNN, TV One, si ara berita-berita ini, jam-jame meh kubetih, nge pinah berita pelin. Ini ari sakiten gara-gara mikir corona mane ya. Nah, jadi penasehat seni, kengon dele pong-pong merene. Oh, lagu si ibu merene ya. Dalih perah berita-berita wa. Dalih engon video-video wa, walaupun betul. Itu lagu video ni doktor he. Iya. Oya bidah rumah anak, kiranya itulak jenazahe. Dabuh ipongoti kite ni mulo olok mongot. Betul. Rupanya ya, turun bisa imun. Turun imun. Ketika kene doktor ni ara mulumpet corona ne ku kite, agak padi hati. Iya, betul. Ara nye mehne nye tubuhte ni. Ara nye insya Allah, ketua ke. Dak seni kite serahen ku Tuhan ni, nggak aman ya, Tuhan. Pen tubuh ni Tuhan, dabuh igingen. Igingen kenak ku ati kite, ta lagu male benasa mi, karena kati benasa ho, rupane jema sakit nyawae icabut. Karena we gere rela. Ya. Cube irelan, ini tubuhku ni ko empue, ya Allah. Male kunah Ko, male kunah Ko, kengon kena ku sehat kendiri. Waktu bertehen, ya Allah, enti mulo, kumpungku pe ho sakiten, kumpung ne pe turah, nggelduk iperene, porak bedenne. Enti mayo ku doktor ya, kase ipinah ne, irawat doktor anak ma corona iperene, gere mo ije ge iko nge mate kendiri, nge pokoke pemikiren entah sesanah. Nah, anak tentu ne pe ke nge terih juga i ranto. Stres juga miyen. Nge campur aduk. Tapi si jelas perasaanku lagu bewene kena hana, kena stres ke. Arti ke hana ge memang pemerintah pe lagu galau sanah, bewene, perasaanku karena stres ke. Arti lagu kite ni pe mane yo mumerinye ku kuburan masal kene geh ke, padahal ke hana, we pe demu pas kami mane ketika cerite-cerite, salah cerak aku kene. Kene kire sara jema, we salaman pitu jema, pitu jema sekian, jema sekian, ini ke turah, we nye bayangne terih mane juga. Jadi renye akhirnya salah-salah ucap ya. Boh mi Bu, anu, Bu Dahrina, ini ke, hana, ini ke nge lagu sine, ini ke kegalauan jema tue mi we si kedelen lagu noya. Melapor seni, enti mulo Ibu Dahrina, kami pe mahasiswa kadang-kadang nge perene, kami ni seolah-olah kadang nume kena corona pe benasa ini, kena tugas anak kena ini muncul i wan masyarakat, di kalangan mahasiswa pe lagu ya. Tentu saja ini hana problematika ni ibu-ibu ne, ini si selama ini ke we hana, selama ini lagu perasaanku dele jema-jema tue, lagu i kite pe ini, ikirimne anake mayo ku pesantren. Sebenarnya di antarae ke melepaskan bebanne. Arti karena boleh jadi karena keadaan, karena mungenal ilmu, kan meh tangkuh ke. Seni wan hana, wan corona ni bebewene si pesantren nge meh ulak dan seterusnya. Ini kira-kira hana, kune jema wan masyarakat si melapor ku Ibu Dahrina lagu sine, kadang guru gere mubuet pe, kadang sanah pe, pien mokot lagu ay kejadian juga. Ike i Banda Aceh ni kengon. Ya. Dan i Takengon pe mane ara ulak sekejap, bangga, Bener Meriah pe. Canggih nge memang. Ya. Agu ane wahi, hebat di Indonesia ni kadang, ike aku nengon ni lebih kengonan misalnya i Aceh ni, ya, ceriten bangga. I awal memang akibat panik ne, seperti tidak menerima. Ke besi ya? Ya, ya. Tapi setelah kite sosialisasikan, enye meh oya kite ara share, karena i grup a ke nge ara share wali murid bewene, Bu. Nge oya, komunikasi pokoknya jeroh. Ya. Kemudian, hana sebenarnya corona wa, oya nge mulai difahami, enye ningkat miyen, hana ke, kebutuhan ni wali murid ni. Oh, belajar ni rupanya gere nguk gere belajar. Ke besi ya? Minggu kedua, minggu ketiga berjalan normal nye. Ke besi ya? Nah, permasalahan baru ya hana, guru wajib melaporkan. Hana kegiatan ni. Kegiatan anak ara mien. Nah, karena ke guru ke geh mien ni edaran. Ya. Guru akan ara audit. Bagaimana pembelajaran, proses belajar mengajar yang sudah diberikan secara online. Hana bukti fisike. Ke besi ya, akhire tangkuh mien ni edaran, tangkuh mien ni hana SOP we untuk bagaimana format seorang guru memberikan penilaian bagi siswae. Akhirnya kumpulen mien ni ke. Si sedih, ara sedih bagi aku, kite pe biar pe kepala sekolah ke punya keluarga. Ya. Ke besi ke guru-gurungku pe bewene ke ara bayi, ara anake, ara sudere. Ya. Jadi di awal oya ke seluh mi wahi kami ni jerang, Bu, kene ne. Bu, jam sekian nge kirim, Bu. No, Bu, kene ne ke, nge kite kirimen, ke kira sara wayah kene ne. Sara kelas, Bang, 38 paling tikik. Ya. Ike MIN beludak ya, 40, 38. Walaupun nasional ke cuma 28, ya ke. Akhirnya kirimne, Bu. Jadi, Bu, kene HP pe wan seruel penuh. Penuh, Bu, kene ne ke, luku nami ya, Bu, ge kene ne. Gere ilen jerang lene ya kene ne. Ini kirimnya mi. Di awal, ya, awal. Akhirnya terakhir, hana, pokoknya kite turah pane mu edukasi guru a pe. Motivasi pe osahi. Nye kuperinen, ulaken ku Tuhen mien bene, betul, Kak. Kite mah ate we, jiwe so, bahwa bekerja itu ibadah. Ya. Semakin sulit pekerjaan yang diberikan, itugasen ku kite, kemudian kita mampu untuk melakukannya, maka pahalanya berlipat ganda. Ya. Oya turah pane memang kite becerak lagu ya. Dan betul-betul beta. Gere nguk nye kite bergegeri, radanan gere nguk. Kite kune, Bang? Gere nguk nye kite komplain, gere nguk, oya menimbulkan masalah baru. Akhirnya ke timul masalah, masalah ayu mien ni ke. Oya iosahe nye. Akhirnya oya pe nye. Tapi di sinilah peran kepala sekolah. Ya. Gere nguk perintah pelin. Tapi betul-betul we terjun, iengon, we pe berembuk lagu acarae. Bahkan ini kepala sekolah gere ara ikini ilen ni ya, Bang, untuk nos laporan. Jadi, ya, aku besi ni kenong ini nguken sedie payung sebelum uren ni kena gitu, tingkul betul, betul, ya. Akhirnya menikmati, Bang. Kucuge le, Bang, ke roa lo ni ya. Wan roa lo ni, beta ini pake ni ke ari pemulo-pemulo ke nge mayo. Ya. Mayo dor ku wan WA ni. Tetapi untuk dia na, untuk sebuah pelaporan ke gere ilen ya. Ya, gere ilen. Karena gere meh ilen ni untuk April, ke Maret mane nge meh. Icuge bueten beta ke, gambar ni guru nge share ku kite, Bu, laporannya udah siap 1 minggu ke besi ya. Ya. Nye foto ni guru i umah bebuet, si bukti fisike, termasuk mulai ari hana edaran-edaran pertama, oh, itu pernah kite laporan. Karena itu dituntut, Bang. Dituntut ari kantor, bagaimana kepemimpinante, kebijaksanaante untuk mengatasi corona ni. Dan besilo ni ari pusat pe, ari hana gerale, pusat untuk KKSMI so, ikini ianu, ara mengisi hana gerale lagu angket. Untuk kesiapan madrasah dalam menghadapi ni. Hana kendala, termasuk si kite bicarakan sini. Apakah ketersediaan Android nge meh bewene, namanya bagaimana paket wali murid, guru, termasuk ini guru, kune ara ke iosah hana gerele pulsa ni guru, ara ke iosah hana gerele, hana masker ni guru, untuk sabun cuci tangan. Oh, ini dianggarkan, Bang. Bahkan ara hana gerele akun wan anggaranne, we pe memang akunne untuk anggaran menghadapi COVID-19 ni. Ayu ni terhadap. Dan gere nguk orop itulis tapi tidak ada wujud nyatae. Besi ni, oya gure, Bang. Syukur ni kite, hana pe si kite bueten sini ara bukti fisik. Bagi aku syukur, syukur. Kena hana. Tidak ada manipulasi, gere ara cogah-cogah i was a. Tos cuci tangan pe, ipotonen tos pe. Jadi cukup semua, beluh ku si pe besilo ni, i umah sekulah nge ara cuci tanganne, nge ara hanae. Jadi ya kembali mien ne ku pasal 1 ne. Seber, uet hikmahe. Arti ara, rasa ara kenikmatan ge, arti sana pe sebenare ke lagu cerak ni Bu Harbiah ne. Arti ke cobaan ni ke memang gere iosah Tuhen melebihi ari kemampuante ge. Bewene nguk kite, nguk kan kite selesen sebenare ke dengan hana, dengan cara lagu ne ge kite turah seber dan langkahe memang turah tepat. Dan sara sebenarnya ini, Bu, ari Bu Darina, perasaanku begini, ara hal-hal si memang lagu ne hana, ini ke bewene dipertanggungjawabkan. Arti kadang-kadang kepala sekolah ne yang selama ini keliling-keliling, tilok-tilok, ke beta perasaanne gere ara laporan, ke sebenarnya ini ke mungkin akhirnya ke turah we si lebih berat ini pertanggungjawaban ke. Karena memang hana sebagai kepala sekolah, perasaanku ke lebih berat ke. Boh mi Bu Harbiah ni munengon ne, kondisi-kondisi ni masyarakat ne. Arti ini kire-kire ke lagu ini carae. Nguk ke Ibu Darina mungkin i Rukoh ke yang termasuk ibu kota provinsi ni. Lagu Ibu pengalaman di daerah jemaah mane si hana. I Nagan mane ke betang memang daerah terpencil mungkin ke hana si lagu si nguk Ibu atene. Atau i Takengen pe kire-kire gambaran umum lah, Bu, sebelum ku kini ke Bu Darina ke. Ke tempat tugasku mane a, i Nagan Raya, ke kite engon ya wan WA-WA, wan hana, wan online, media online, apalagi ku Beutong Ateuh. Ge ke mahasiswa Bapak udah dia. Si gere mu sinyal, gere mu sinyal nye beluh ku bur, hur rami ya, merah sinyal. Lagu cerak ni Bu ne. Sebenarnya oya nge mokot kite usulen, boh so Beutong Ateuh, sayang siswa a turun kini, dor turun ku le jalan Beutong Bawah ni, ikut ujian UN. Akibat dari gere mu sinyal i Beutong u. Banget, sidah tun ku kuduk kite perin, kite engon lagu cerak oya ne, karena ipikire sara we SMP e. Singgu ne sinyal ne, SMA pe gere ara ilen one. Beta, waktu mane akhirnya ke nye ipasang. Akhirnya pasang. Nye ipasang tower le. Alhamdulillah. Di Simpokom, lagu cerak ni Bu ne hikmah ya iengon. Ketika lagu oya ne. Tengah ikini beli tablet ari sen BOS afirmasi ya. Ya, kite beli ne sidah we. Ke seni ke gere nguk sidah we. Sidah muridte. Betul. Turah tesaran. Iya. Seni gere nguk orom tablet pelin, kene mas menteri ne. Oya sen pake kin paket. Kirim. 38, 40 ke jemae. Sidah paket ta kirim. Ke zaman lo. Lagu cerak oya ne. Jadi hikmahe kite ni jujur, seber, ke oya ne, jujur. Lele ni bersih. Kata-kata bersih ne lagu hana tibe ini lu baru iejer cara cuci tangan. Cuci tangan. Nye kenaku nunger ni aman kuhu mejen. I wan Islam, pemulo kite belajar, ala wih, wih, kenaku. Wih suci, wih tidak suci. Kune cara bersuci. Ni inget aku ya kucak-kucak ilen kenaku setelah sifat-sifat Allah, sifat nani itu. Langsung kite mayo ku fikih ya. Taharah. Fikih, ya. Mereka langsung wih. Betul. Jaman kite halus ni. Kite seni nge geh corona ni baru cara belajar. Baru mawin tu, baru mawin timbul. Kan kite jaman kune, tengkute jarak, ike cincin sana si lekat, mudo. Betul. Seni ke ya? Oh, ya. Teba cincin, teba hana. Lekat corona wau ne. Cincin. Ya. Betul. Seni meh terbukti. Pokoknya jadi kesederhanaan, kan? Ke dalam ketidakpanikan kite sadar oya. Waktu panik mane ahal waran. Meh ne salah. Meh ne, renye ike nguk jam malam hana ini itu, renye ike nguk lockdown hana. Lo betih lockdown ni. Hana arti lockdown ni. Lockdown, nah. Kan aku ini salah-salah baca lauk daun ni, lauk daun, Ibu. Apa hikmahe, memang teba jema merine, ike kite perin ara hikmahe, ara hikmahe, seolah-olah kite ingin. Ya. Selara kite ingin ni secara musibah. Iya. Gere. Tapi tergantung kite munuet anu, nah, munuet hikmah. Lagu oyane kahana selama ini kahana mungkin untuk guru-guru penggunaan pake tablet sana, ini kepikir ya ke? Mikir ya. Mikir ya, jaman ke beli diri, beli ke diri. Seni ke nge send bos bagi. Nge send. Jadi kadang-kadang memang hal yang luar biasa si anu, mungkin itulah gua, ku Ibu Dahrina mi, sa ubang remoyana. Seni komunikasi, misalnya kan lagu mane ulak ku Takengen, ara kire-kire guru-guru daerah. Kite ke lagu ini di Betung Ateuh, Nang, Pantik Tiang lah, kire-kire. Kemudian untuk i kite ho atau i sihen pe ara ke komunikasi kire-kire sesama guru-guru, ara ke anu len, si hadapi tentu saja ke beda-beda lagu cerak sine, i Banda ni len, kire-kire. Betul. Kebetulan nong kakak, keluarga besar bewene guru, Bang. Ari pihak aman ku so pe guru, ari pihak aku pe guru. Jadi kakak ni nejeri dene Kutowau. Oya termasuk ke wan kute yang meliku Pegasing ke? Iya, iya. I SD. Hana masalah iyu ni. Muridte tikik, entah 11 jema kwa. 11 jema, renye meh oya, gere aran di sekulah. Kebetulan manajemen, ulak ku manajemen ni, ike di awal ara grup kelas ke temas. Kati ulak ku manajemen ni guru sebelum-sebelum ni. Ike mane ya awal nge ara grup kelas, ke nge gampang. Ike kite perin urang Gayo, HP we, belanginen pe HP-HP e ke, ngen ibang kite ni, Bang. Ike ya, meli kite perin i si taring, i Bintang. Bintang pe sinyal sawah. Sawah. Ike Takengen, i Bener Meriah, Bener Meriah kecuali nge ku Bur ni Telong mien ke gere ara. Tapi ike i dataran rendah ni, le ni si paluh-paluh ni ara le ni. Cuma kendala ya, cara memanage ni, ke gere dis. Nah, betul. Oya wahe, ike memanage manajemene jeroh, lagu-lagu ini akhirnya biasa. Kite hana kati pas lagu kami Banda ni, karena ini ke provinsi. Sebelum oya, hana-hana pe provinsi ni ke, kita tinggal di provinsi, harus sadar diri bahwa kita tinggal di provinsi. Oya dor kona ling ya. Kita ni sebagai hana, role model. Karena dia, oya, jadi di awal dongkol memang, tapi hikmahnya mien ni, Kak. Nge bit kona lagu ini, oh, temas rupane, kona anak istilah ya, dor-dor wae sawahen. Nge kona lagu ini, nge jago aja ni subang. Alhamdulillah. Boh, mien ama ine sudere si ara bewene, ini sebenarnya menarik sana si kite ceraken, si jelas nguk kite pahami ibu-ibu ni jema pe i kampung si kekanak SD ne ke ibu muda pelin ngerga. Artie memang ibu-ibu si memang nge biasa urum HP sana, mungkin ya jaman seni ke ara hikmah len. Kemudian si penting si kite garis bawahi, geh kene Ibu Dahrina ne, manajemen sekulah ke atau manajemente si turah kite siepen hana si akan terjadi lang, oya si mujadi penting wan muridte. Boh, berijin Bu Harbiah, berijin Bu Dahrina, berijin bebewene si nge nonton i umah, kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.